A masan Pathian thu cha chawmkim a holimkit thei ding ah hun pha ei petu Lalpa chu pâk in um ta hen. Tuni tak i thupi ding ahile, ginna leh nasep ti ahi. Pathian thu hi ngaithai tiu. Jakob bung 2 châng 26. Thagau panglo in taksa chu a thi ahi. Zia gual ma chun, thil hi panglo in ginna chule a thi ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i simdawkteu i chan chiat u dingin thak in ei maljawl piak ta hen. Amen. Jakob gen dungzui in ginna hi chi thum a um a, pakhatna ah ginna thi. Zia chu mi'n ginna ka nei hi ti maleh, nasep a neilo chun zia ginna chu a thi ahi. Mithite'n nasep a nei theilo gual un, ginna le nasep panglo chu a thi ahi. Bible in, thagau panglo in taksa chu a thi ahi. Zia gual ma chun thil hi panglo in ginna chule a thi ahi ti'n a gen a. Panina ah, thithate ginna. Zia chu lungthim a hetna mai a ginna ahi. Zia gual ginna chun Lalpa Jesu hema leh ama ah kipiaklut nopna a neilo ahi. Thudang ah chun, thithate ginna chun Pathian hepina leh thumatna a neilo ahi. Jakob bung 2 châng 19na ah chun, Pathian chu pakhat ahi ti la gingcha maw, la bawl pha e, thithate'n le a gingchau a, a kithing sek uh ahi ti'n a gen a. Pathumna ah, ginna hing. Zia chu ginna chun nasep tawh a sêmkhawm a, ahiloleh nasep ziakin ginna chu a hing ahi. Taksa leh thagau in mihing hinna a siamdaw gual in, ginna leh nasep in ginna hing a siamdok a. Khenkhat in zia ginna hing ti hi ginna huk hing, saving faith le a tiu a. Chuleh hetthiam kit ding ah poimaw khat chu, nasep phat ziak ahiloleh thil hi ziak ah hukdam i hi pua a, ginna ziak ah huk hing i hi zaw ahi. Ahinla, thilpha hi ding ah Khrista Jesu ah chun siam ah um i hiu ti in Ephesa bung 2 châng 10na chun Bible in a gen a. Ziaziakchun Jakob hin ginna ziak ah thiamchanna hi a kal ahi pua, ahiloleh Paul leh Jakob hi a kikal ahi pua a, chun ginna leh nasep hile a kikal ahi diak lo ahi. Zia malak sâng ah chun ginna leh nasep hi paisa thik coin gual ahi, ginna leh nasep hi a chiakhawm tei ding tina ahi. Etsakna'n, Genesis bung 12na ah chun, Pathian in Abraham chu kum 75 ahi in, Ur gam ah kipat in a kodok a, tichun Abraham chu khoi lam zuan ding a hem ti le he masa lo in, Pathian a gin ziakin a kipandok ngal a, a ginna chu nasep in a zui ahi. Genesis bung 17na ah chun, Pathian in Abraham chu kum 99 ahi in, nam tamtakte pa hung hi ding ti in thutiam a nei a. Chuleh Pathian in Abraham kiang ah zektan dingin thuthung a siam kit a, zia chule a gin ziakin nasep in a zui kit ahi. Genesis bung 22na ah chun, Pathian in a thutiam dungzui ah, Abraham in kum 100 a tin lai ah a chapa neisun Isak a hepi ngawi ngawi chu hâlmang thillat a lat dingin a dot gual in a la pedok kit ahi. A chapa Isak hi thi taleh Pathian thutiam chu guitung talo ding ahi ti a he ngal a. Himaleh, Genesis bung 21 châng 12na ah chun, Isak ah kipat hin la suante hung kigen bep ding ahi ngal in ti hi a gingcha kit a. Ziaziak ah chun, Pathian in mi thisa le a kaitho thei taktak hi ti a ginchâk ziakin, a thisa tho kit gual in a chapa chu a mu kit ta ahi, ti in Hebrai ziaktu chun a gen ahi. Ziaziakchun, ginna chu nasep in a zui tei ding ahi tina ahi. Pathian in Abraham gual ah ginna leh nasep neikhawm chiat thei dingin a thu ei maljawl piak ta hen.